Arwe Rvwàng dvzì shvngkà tánøng we shóngshøng we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dìni rá dvkvt nø vhǿm nø mvngūshì we tvrà yv̀ng kv́mnøt tvrà nvng seng nø nøngmaq cv̄n døng we rvtø̀ yv̀ng gvray kaq nøngmaq noqshì we tvrà nvng seng nø svmaqcè tálv́m wàí. Kv́mshì we angpv́npv̀n rvgaq yv́ng vl we taqkèní gvray wa we tvrà angpv́npv̀n taqkèní bø̀ng zíú nø gvray kaq shvgonú nø màbúng we kv́mnøt tvrà angpv́npv̀n vl we svng gø nøngmaq yv́ng lún bø̀shaqì we tvrà íe, nøngmaq shá lún we tvrà íe. Inìnø dvgá shvngø̀mrérì dvgá kv́mnøt tvràrì yv̀ng gø gvray wa we svng angmaqó bø̀ng, angmaqí dvdamò, angmaqí tø̄ò bø̀ng taqkèní gvray kaq shvgonú svng gø angpv́npv̀n v̄le. Inìnø nøngmaq kv́mshì we Kristian rì nø nøngmaq gvray svng God wa nø nøngmaqí shø̀nò lòng íe. Gvray vkangpe gvray svng nøngmaq kv́mshì we tvrà v̄le. Inìnø kv́mshì we Kristian rì nø kadø vkangpe svng kadø kv́mshì ma wa nø vkangpe gvray nø ang nø mànò gvray gø íe. Dvciq cúnshì we gvray íe. Dvgá vsvng nvnggø̀n jol nvnggø̀n shvngbe vháng vtvng we v́l tvng we gvray íe. Ang nø kadvgvp mvdvgvp gø cúnshì we vl we gvray íe. Kapàí gø kadø í we tvrà taqkèní gø shvmv́ng mvlónò, gvyaq dvzv́r mvlónò we gvray íe. Ang nø nøngmaqí kv́mshì we gvray nø gv̀nshaq zíshà we gvray íe. Wa nø yadø angpv́npv̀n nøngmaqí bø̀ng zí nø nøngmaqí gvray ó lvjø̄m svng shvgonú nø tvnù nø gvray kaq nøngmaq kv́mshì we tvrà v̄le. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø yadø gvray svng bø̀ng zíò rvtø̀ taq té vtvng we bø̀ng, kø̀mcøp we bø̀ng, kø̀mngø̀m vtvng we bø̀ng wa we svng nøngmaq kv́mshì we vsø̀ngcèrì vsvngó cǿngnøt rv́nøt taqkèní zí mvlónò we tvrà v̄le. Inìnø nøngmaqí lónò we gvrayí zíshà we cǿngnøt rv́nøt taqkèní gvray kaq nøngmaq bø̀ng zí we, gvray kaq nøngmaqí shvgonò we lòng svng íe. Wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jùmlè gà yv́ng gø gvray kaq shvgonò we bø̀ng, Yawe wa gø shvgonò, God wa gø shvgonò, angpv́npv̀n taqkèní wedø shvgonò lòng svng gø shànshér kàru rì yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nv́mlat nvng lv̀mdø̀m gø íe. Wa nø nøngmaqí angpv́npv̀n taqkèní kv́mshì we tvrà v̄le. Inìnø gvray nø jø̀ngjǿng gvray, nøngmaqó jø̀ngjǿng gvray nø kapà í we gvray maq wa nø shóngnøt ó nv́mlat shóngnøt svng mv́n we shóngnøt gvray nøngmaq svng zíshà we mvrézà we gvray íe. Wa we svng nøngmaq kv́mshì we tvrà íe. We shóngnøt gvray í we taqkèní wa vsvng dvciq svng rvgaq svng gvrayí nøngmaq svng chutò long íe. Wa we svng nøngmaq kv́mshì we tvrà íe. Wervtnø gvray kaq nø rvtø̀ wa we vlev́m we rvtø̀ yarvtø̀ høq lv́m í we høq rá we rvtø̀ rì taqkèní ang kaq vgá mvlónò gvray gø íe. Nøngmaqó cǿngnøt rv́nøt taqkèní dvdvm mvlónò høq tétvng we bø̀ng kaq lónò we tétvng we gvray gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø yarvgaq yv́ng vl we kà rì taqkèní kapv̀n kàí gø gvrayó bø̀ng svng kø̀mcøp dø kø̀mngø̀m dø zílv́m dvpvt mvvl we kà mvkø̄m mvcøp we tvrà íe. Nøngmaqó kà taqkèní gvray svng kø̀mcøp dø wedø bø̀ng zí mvlónò tvrà íe. Welòng nø shǿm yø tvrà nø dvdvm lúnshì we tvrà nø gvray nø vsvng dvciqó kà mvdv̀m tétvng we, vháng tvng we, vsvng shvngbeó cǿngnøt rv́nøt shvngbe mvdv̀m tétvng we, vháng tvng we gvray íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø tiqwa ní nø gvray kaq kv́mshì we Kristian rì svng kadø shø̀n ma wa nø, ya Kristian rì nø angmaq nø shvre we nøt mvcø̀n taqkèní gvray svng kv́mshì we lòng íe wa nø wedø shø̀n rì gø v̄le. Jø̀ngjǿng nø nøngmaq kv́mshì we vsø̀ngcèrì Kristian rì nø nøngmaq vkangpe gvray svng kv́mshì we lòng nø shvre we nøt mvcø̀n vl rvtnø gvray svng kv́mshì we lòng mìí. Gvray mvvl kèní nø cúnshì we tvrà mvvl rvtnø nøngmaq nø gvray svng kv́mshì we tvrà íe. Wervtnø vkangpe gvray svng noqshì we, kv́mshì we, vtō we, shvgon we lòng nø cúnshì we tvrà nvng cing we bv̀nlì mv̀ng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gvray mvvl kèní nø nøngmaq gø mvvl, gvray mvvl kèní nø gv̀nshaq wa lòng svng gø mvvl, gv̀nshaq wa we tvrà gø mvvl, gvray nø cúnshì we tvrà nvng cing we gvray í rvtnø nøngmaq kv́mshì lòng íe. Shvreshì we nøt mvcø̀n taqkèní gvray kaq kv́mshì we nvm mìí. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìgø dø tiqwa ní nø gvray kaq kadø yv̀ngò ma wa nø gvray nø kv́mshì we Kristian rìó gvray nø dvgú pàwa rì waò gvray íe. Ang nø ana vl we dvyá dvjí rì í we gvray gø íe wa nø angpv́npv̀n wedø yv̀ngò vsvng gø v̄le. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì angmaqó nøt mvcø̀n yv́ng rà we rvtnø gvray kaq angmaq kv́mshì we íe wa nø nøngmaq wedø kv́mshì we rì svng shvgōnò wedø shø̀nò rì gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìgø jøngjøng nøngmaq kadvgvp mvdvgvp dvdvm lúnshì we lòng nø gvray mvvl kèní nø gv̀nshaq wa we lòng mvvl rvt nøngmaq gvray kaq kv́mshì we lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø kv́mshì we nøngmaq Kristian rì nø gvray svng nøngmaqó nònggøp vkà nøt mvsø̀n shvngbe taqkèní gvray svng shvgōnò we angó bø̀ng svng shø̀nò we rvtø̀ taq gvray nø kadvgvp mvdvgvp rvtø̀ wa we lòng í shvdón mvdáng we gvray íe. Wa svng nøngmaq kà vsvngó kà í angkà shvdón mvdáng høq tétvng we gvray íe. Wa svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gvray nø nøngmaq kv́mshì we angsøngcèrìó nøt mvsø̀n taqkèní nøngmaqí zí we bø̀ng shvngbe mvdv̀m vháng tvng we gvray í rvtnø we gvray svng nøngmaqí nøt mvsø̀n pvlacè nønggø̀n shvngbe taqkèní gvray kaq nøngmaq shóngshì we shvgōnò we noq we tvrà gø íe. Wa svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø gvray svng nø omniscience wa we shvngbe svng shá gvray gø íe. Omnipresence wa we rvtø̀ vrvm shvngbe shvngbe yv́ng vl we gvray gø íe. Wa nø nøngmaqí wedø shvgōnò kv́mshì we tvrà v̄le. Ang nø shànshér we gvray vsvngó cǿngnøt rv́nøt kèní shvngbe kaq angmaq kaq gvray svng mvshá lún shá mvlúnshì we gvray kadvgvp mvdvgvp zúnshì we gvray nønggø̀n kùngà jò nønggø̀n shvngbe vl we gvray gø íe. Zúnshì we gvray døngman we gvray mvrézà we gvray shóngshì we gvray íe. Nøngmaq shvngbe dvpvt kv́m vrv́m tvng we nøt kv́m vrv́m nøt tø̀ng kv́m vrv́m tvng we gvray gø we gvray mv̀ng íe. Wa svng nøngmaq dvdvm lúnshì íe. Inìgø gvray kaq nø nøngmaqó cǿngnøt rv́nøt nònggøp kà í nøngmaqó kà í angkà dvtan mvlónè høq tétvng we inìgø we gvray nø personal God wa we nøngmaq nvng tiqrá kadvgvp mvdvgvp vl we gvray íe. Wa svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq svng kadvgvp sháò nøngmaq svng kadvgvp ègōshà we nøngmaq svng kadvgvp mvrézà we nøngmaq gǿ vrv́m svng kadvgvp gø shóngshì we nøngmaq nvng kadvgvp mvdvgvp tiqrá vl we nøngmaqí nøt mvsø̀n taqkèní shvgōn lún we nònggøp kèní shvgōn lún we gvray nøngmaqó pvlacè kv́mnøt tvrà taqkèní yv́ng lúnshì we nøngmaq nvng kadvgvp mvdvgvp vl we vháng tvng we gvray íe. We gvray svng nøngmaqí nø noqshì we lòng íe. Wa svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.